أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къантлъица цӀализаб ва аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис. Аллагьасул рахъалъан нилъедехун кигӀан кӀудияб рахӀму бугеб, кигӀан кӀудияб Аллагьасул нилъедехун цӀоб бугеб, кигӀан Аллагь лагъасда гурхӀулев вугев, цинги Аллагьас лагъасе кьун бугебщинаб нигӀмат. ГӀибадат гьабизеги Аллагьас кьола нилъее къуват, гьединго гӀибадат гьариялде тӀоритӀизеги Аллагьас тӀоритӀула, гьелъухъ гьабун жазаги Аллагьас кьола нилъее. ТӀадегӀанав Аллагьас халкъу гӀаламалъухъе аварагзаби рещтӀин, тӀухьдул рещтӀин, гьелъул хӀикмат вуго, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее баян гьабизе, лъикӀаб щиб, квешаб щибали. Нилъее, лагъасе ихтиярги кьун буго, дуца бокьараб ишейилан. Аварагзабацаги рещтӀарал тӀухьдуцаги баян гьабулеб буго, гьаб пуланаб жо Аллагьасул нух буго, гьаб жо лъикӀаб буго, гьалъухъ дуе гьадинаб жаза буго. Гьаб пуланаб жо квешаб гӀамал буго. Гьаб дуца гьабуге, гьабунани гьелъухъ гьадинаб жаза буго дуе. Гьелъухъ кьезе буго гьелда рекъараб жо. Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьума, гьесдасан бицунеб буго, аварагасдасан бачӀанила, аварагасги Аллагьу ТагӀалаясдасан бицараб. Ай хӀадис, хӀадисул къудсийилан абулеб. Гьелда жаниб абулеб буго: «إن الله كتب الحسنات والسيئات», ТӀадегӀанав Аллагьас хъвана лъикӀлъабиги, квешлъабиги. «ثم بين ذلك», хадуб гьебги баян гьабуна. «فمن هم بحسنة فلم يعملها». Гьев чи, жинца лъикӀаб жо гьабиялде къасд жиндир ккарав, гьаб пуланаб жо дица гьабилин абун, амма доб жинца гьабичӀо, додин къасдги ккун хадуб. «كتب الله عنده حسنة كاملة», Аллагьас гьев чиясе хъвала цо лъикӀаб камилаб гӀамал. Гьаб цо лъикӀаб гӀамал камилабилан абун Аллагьас таъкид гьабун къвакӀизабиялъул магӀна буго, щибниги тӀаса нукъсанлъи камичӀеб цо лъикӀаб гӀамал гьав чиясе хъвалила абун. Гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун хъвала гьав гӀалимас, рахӀимагьуллагь, гьалъие баян гьабулеб буго, гьеб лъикӀаб гӀамал гьес гьабизе ракӀалде ккезеги ккун гьабичӀогонтел, гьеб букӀайила гьес цо жо гьоркьобги чӀван гьабичӀого тун, букӀайила гьадинго тун, батӀалъи гьечӀила, гьеб кӀиябго жанибе бачун, кинабго жо жанибе бачунилел. «كتب الله عنده حسنة كاملة», гьеле динан Аллагьасинги камилаб цо лъикӀаб гӀамал гьев чиясе хъвалила. Мисалалъе, чи рокъоб какиеги чурун, къасд лъуна мажгиталде жамагӀат какде вачӀине. ЖамагӀат какде вачӀиналдасанги къасд мурад буго гьасул, доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда бугелъул, жамагӀаталда бараб как. Цо-цо риваяталда 25, цо-цо риваяталда 27 нухалъ цӀикӀкӀунилан абун, долде къасд мурадгун. КъватӀивеги лъугьун, мажгиталде жаниве лъугьарамехалъ жамагӀат как, жамагӀат уже как бан лъугӀун батана, щвечӀо гьасие доб жамагӀат как. Гьадасул доб къасд букӀиналъ, Аллагьу ТагӀалаяс доб лъикӀаб гӀамал досие хъвала, доб жамагӀаталда как бара гӀадинаб кириги щола. Пуланав чияс къасд гьабуна цоги пуланав чиясе кумек гьабизе ине. КъватӀиве лъугьана, амма гьасул кумекалда хӀажалъи ккечӀо. АхӀи бан букӀана кумекалъе, амма хӀажалъи ккечӀо. Гьав къватӀивеги вахъун вукӀана доб къасдалда. Аллагьас доб гьабураб гӀамалалъул кири гьасие хъвала. Гьединаб кӀудияб рахӀму-цӀоб букӀуна Аллагьасул рахъалъан нилъеде, лагъзадерде. Гьанже хадубги доб хӀадисалда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «وإن هم بها فعملها», досудалде къасдги лъун цо лъикӀаб пуланаб гӀамал гьабизе, дос доб гьабизеги гьабунани, «كتب الله عنده عشر حسنات», Аллагьас гьев чиясе хъвала 10 лъикӀлъи. Цо гьабураб лъикӀлъиялъухъ 10 кири. Гьелъиеги далил-хӀужалъун бачун буго гьав шархӀ гьабулев гӀалимас Къуръаналъул аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها». Жинца лъикӀаб гӀамалалдалъун вачӀарав чиясе Аллагьас 10 нухалъ гьелда релълъараб кьолин. Гьеб аяталъе тафсир гьабун, гьелъие баян гьабун хъвалеб буго, гьеб бугила бищун дагьаб даража. Бищун дагьаб даража гьев чиясе Аллагьас кьолеб. Гьаб хӀадисалда жанибги абулеб буго цинги, гьеб 10 нухалъ цӀикӀкӀинабула гьесие, гьелдаса байбихьун, «إلى سبعمائة ضعف إلى أضعاف كثيرة». 700-ялде щвезегӀанги, жеги цӀикӀкӀунги. Щибаб гӀамал хал гьабун. Доб гӀамал букӀуна, мисалалъе, жамагӀаталда бараб как, 27 нухалъ цӀикӀкӀуни гӀадинан. Цоги-цогиги гӀамал букӀуна жиб гьабиялдалъун Аллагьас 50 нухалъ кири кьолеб. 100 нухалъ, 200 нухалъ кири кьолеб, гьадна 700-де щвезегӀанги жеги тӀадеги. Гьагъадинан цо гьабураб гӀамалалъухъ. Гьабураб гӀамалалъухъ Аллагьу ТагӀалаяс лъикӀаб гӀамал дуца гьабиялдалъун 10-ялдаса тӀаде кьей гьеб бараб букӀуна дуца гьабураб нияталда рекъон. КигӀан дур ният бацӀцӀадабги гьаб пуланаб жо гьабизе, гьаб пуланав чиясе кумек гьабулавго, ялъин пуланав чияс садакъа кьолавго дица, кигӀан дир ният бацӀцӀадабги, гьагъаб нияталъул бацӀцӀалъиялъул къадаралда щола досие щолеб жо Аллагьасул рахъалъан. ГӀибадат-тӀагӀат гьабулавго нахъа. Как балавго, какидаса щолеб кири жигиги цӀикӀкӀуна гьаси рекӀелъ хӀузур, Аллагь ракӀалда вугегӀанасеб къадаралъ. КигӀан дуда Аллагь ракӀалда вугев, гьедигӀан жоялъ цӀикӀкӀуна. Яги гьабулеб лъикӀаб гӀамал, дулъухъ Аллагьас 700-де щвезегӀан къадар дур борхизабула лъикӀаб гӀамалалъухъ, яги гьелдасаги цӀикӀкӀун, дуца гьабулеб жоялъул мунфагӀат хал гьабун. КигӀан доб дуца гьабураб жоялдасан пайда-хайир ккола бугеб. Цинги гьединго гьелда борцуна. Мисалалъе, моцӀрое харж 10 000 гъурущ бачӀунев чияс садакъадуе, цинги хӀажат ккараб бакӀалъе 1000 гъурущ садакъадуе кьеги, 100 000 гъурущ харж бачӀунев чияс кьураб 1000 гъурущги бащалъуларо. Щайдо, щайгурелъул нилъеда лъалеб гӀилаялъ гӀоло. 10 000-ялдаса 1000 кьолев чияс 10 бутӀалъул цо бутӀа кьола буго, 100 000 гъурущ харж бугев чияс жиндирго нусил бутӀа абун цо бутӀа гурин кьолев гьечӀо. Гьагъалда бащат букӀуна досие щолеб жоги. Цинги гьеб Аллагьас 700-да чӀечӀогун жигиги цӀикӀкӀинабулеб абулеб жоялъеги Къуръаналъул аят буго, гьаниб рехсола: «بسم الله الرحمن الرحيم. والله يضاعف لمن يشاء». Аллагьас цӀикӀкӀинабула жиндего бокьарав чиясе, кигӀан къадаралъул цӀикӀкӀине гьабуниги. Доб цӀикӀкӀине гьаби гьединго букӀине рес буго, мисалалъе, цогиги нилъее бицун бачӀана хӀадисалда рекъон, жинца Къуръан цӀаларав чи щибаб рагӀул магӀнаги бичӀчӀун. Къуръан буго Аллагьасул рахъалъан нилъее бугеб рахӀмат, магӀна бичӀчӀун цӀаланиги, бичӀчӀичӀун цӀаланиги Аллагьас гӀибадатлъун чӀолеб. Амма доб Къуръан магӀнаги бичӀчӀун, щибаб аяталъул халги гьабун цӀаланани, доба бугебщинаб хӀарф рикӀкӀун 50 лъикӀлъи Аллагьас гьев чиясе кьолила, хъвалила гьединан. Гьединан цӀикӀкӀуна. Цогиги доб цинги 700-да чӀечӀогун Аллагьасул рахъалъан лагъасе бугеб доб лъикӀаб гӀамал гӀемер-гӀемер нухалъ хъваялъе хӀужалъун чӀола Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис, имам Тирмизиясги, Ибну Мажагьица, имам АхӀмадица, гьединго гӀемерал цогиги хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаца жиб рехсараб. Аварагас абулавго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев чила жив базаралде жаниве лъугьарав. Базаралде жанивеги лъугьун, жинца гьале гьаб азкар, гьаб зикру абурав чи: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير». Гьале гьаб азкар абурав чи базаралде жанивеги лъугьун, Аллагьас гьесие хъвала ألف ألف حسنة ومحا عنه ألف ألف سيئة. Аллагьас гьесие аза-азар лъикӀаб гӀамалги хъвала, аза-азар квешаб гӀамалги тӀаса чурула гьесул. Гьелдеги тӀаде Аллагь ТагӀалаяс гьесул даражаги борхула аза-азар нухалъ. «وبنى له بيتا في الجنة», алжаналда жаниб гьесие хъалаги бала, гьелдаги къокълъичӀогун. Гьаб зикру доба базаралда жаниб абиялъ. Щай доб цоги Аллагь рехсеги базар гӀемер гӀадамал ракӀарулеб бакӀ, гӀадамал Аллагьасаса машгъул рукӀунеб бакӀ доб букӀиналъ. Доба бачараб зикругицин тӀадегӀанаб букӀуна даражаялъул рахъалъ. Гьале гьаб хӀадисги рагӀун, гьаб хӀадисги бихьун, Ибну ГӀумарица, Салим бин ГӀабдуллагьица, МухӀаммад бин ВасигӀица, гьел гурелги цоги-цоги хадур рачӀарал, цере рукӀарал салафацаги хадур рачӀарал халафазулги. Гьебги рагӀун, гьел унаанила базаралде жанире гӀицӀго гьале гьаб Аварагас хӀадисалда рехсараб, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб даража босе. Гьале гьаб даража жедее щвезеялъе гӀоло унаанила. Гьедин хирияб жо бугила абун. Гьединго гьаб Аллагьасул рахъалъан кӀудияб цӀоб буго чиясе. Нилъеца абула садакъаду, садакъа хирияб бугин. Цоцахъе кьолеб мехалъги кьола, гьаб цо пуланав чияс дие садакъадуе кьун букӀана гьаб гӀеч, гьаб дица дуе садакъадуе кьолабгин. Гьагъалъулги Аллагьасул рахъалъан кӀудияб даража букӀуна чиясе. Доб кигӀан добегӀан аниги. Дица цо пуланав чиясе кьунаха садакъадуе цо пуланаб гӀеч, досги доб цоги чиясе кьуна кӀиабилесе, цинги кӀиабилесги лъабабилесе кьуна, лъабабилесги кьуна, ункъабилесги кьуна, гьадаб кьунагӀан гьаб гъоркь рукӀарав чиясе 10-10 нухалъ доб цӀикӀкӀинабула. Дица гьасе кьеялдалъун, цо лъикӀаб гӀамалалдалъун, Къуръаналъул аяталда нилъее чӀараб Аллагьас абуна 10 нухалъ дуе дица лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀинабулин. Гьас доб цосе кьураб мехалъ, гьасеги щола доб 10 кири. Гьасулаб Аллагьас анцӀила кьабула, гьас гьабураб лъикӀаб гӀамалги. Дуца кьураб доб ишалда хурхун букӀиналъ. Гьедин букӀуна доб пуланаб бакӀалъе нилъеца мунфагӀат-хайир бугеб бакӀалъе гьабураб садакъа-хайраталъулги. Дов чияс гьабунщинаб лъикӀлъи досие гьадаб хӀалтӀизабула бугегӀан мехалъ бачӀуна. Гьеб буго Аллагьасул рахъалъан бугеб кӀудияб цӀоб лагъзазе. Хадубги доб хӀадисалда жаниб буго: «وإن هم بسيئة فلم يعملها». Цо чияс къасд-мурад лъуна цо пуланаб квешаб гӀамал гьабизе. Аллагьас хӀарам гьабураб жо гьабизе къасд букӀана гьасул. Амма гьабичӀо. «كتب الله عنده حسنة كاملة». Дир къасд лъуна цо пуланаб жо гьабизе. Гьоркьобе цоги жо ккун гуро. Аллагьасе гӀололъун дица тана доб квешаб жо. Къасд хвезабуна дица. Гьеб мехалъ Аллагьас гьадаб гьабичӀогун теялъги лъикӀаб гӀамал кьолабго дуе, цо камилаб лъикӀлъи. Щай доб гьелъие баян гьабулабго хӀадис, гьелъие баян кьола гӀалимзабаца, щайгурелъул гьелдаса кӀудияб лъикӀлъи щибила бугеб, квешаб гӀамал гьабизехъинги вукӀун додаса кантӀи. Аллагьас дода рекъон цинги досие жазаги гьабула. «وإن هم بها», гьединанго досул къотӀи ккана доб гьабилин дица доб квешлъи. Гьабизеги гьабуна. «كتب الله سيئة واحدة», гьедин квешлъи гьабуниги Аллагьасул рахъалъан доб лъикӀаб гӀамал 10-10 нухалъ хъвалел гӀадинан гьаб хъваларила, цохӀо квешлъи хъвалила. Гьелъиеги цинги Къуръаналъул аят буго рехсон: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها». Жинца квешлъиялдалъун вачӀарав чи, жинца квешлъи гьабурав чиясе жаза Аллагьас гьабуларо, гьелда бащадаб гурого. Цинги доб квешал гӀамалал, гьенибги Аллагьасул кӀудияб нилъее цо цӀоб буго лагъасе, дица гьарулел гӀисинал мунагьал, дида лъалелги, лъаларелги, ай жав чӀахӀиял мунагьазул зе бахинчӀел гӀисинал мунагьал, гьел чурула Аллагьу ТагӀалаяс дуца кӀудияб мунагь гьабизе къасдги лъун доб гьабичӀогун теялъ. Ялъуни дуца лъикӀаб гӀамал гьабиялдалъун, кӀал ккуялдалъун, садакъа кьеялдалъун, нилъеда лъалебги лъаларебги гӀисинаб мунагь чурула Аллагьас нилъер. Амма дуца кӀудияб мунагь гьабун хадуса, гьелъие хӀажалъула, ай, гӀадамасдаги дуда, гӀадамазда хурхинчӀеб хӀакъ букӀун, гьелъие тавбу къварауна. Доб гьабураб лъикӀаб гӀамалалъ чуруларо. Гьаниб кӀудияб Аллагьасул нилъее цӀоб букӀуна. Мисалалъе, чи квешав вугила абизе кканани, досул мунагьазул къадар цӀикӀкӀине ккола лъикӀаб гӀамалалдаса. Мунагьазул къадар лагъасул цӀикӀкӀанани лъикӀал гӀамалалдаса, гьев чи унго-унгоги квешав чи вукӀуна Аллагьасда цевеги гӀадамалда цевеги. Щай? Щайгурелъул гьабураб лъикӀаб гӀамалалъухъ Аллагьас 10-лдаса 700-лдеги, хӀадисалда рекъон жеги цӀикӀкӀунги кьола бугеб мехалъ, квешлъи гьабураб мехалъ квешлъиялъухъ цохӀо гурони хъвала гьечӀеб мехалъ, гьагъаб цохӀо гурони хъвала гьечӀеб, цо-цо ккун гьагъаб чиясул лъикӀаб гӀамалалдаса цӀикӀкӀине кканани, дов чияс лъикӀаб гӀамалго гьабулареб гӀадин маккизе ккола дов. Гьеб кӀудияб Аллагьасул рахӀму-цӀоб буго нилъедехун бугеб. Нилъер гьединаб Аллагьасдехун лъикӀаб пикруги букӀине ккола, Аллагь лагъзада гурхӀулев вугилан абун. Лагъас лъикӀаб гӀамал гьабураб мехалъ, хадубги хӀадисалда абулеб буго, дов малаикас, кваранаб рахъалъ гӀамал хъвазе тарав дос, нахъ балагьичӀогун, дов чиясухъан гьабун борчӀараб доб лъикӀаб гӀамал хъвалила. Квешаб гӀамал дов лагъас гьабураб мехалъ, квегӀаб рахъалъ вугев малаикас кваранаб рахъалъ вугев малаикасе цӀехолила, хъвалищила абун. Гьас гьасдехун абула, дуца хъваге. Рес буго гьев чияс тавбу гьабизе, гьелдаса тӀасалъугьин тӀалаб гьабизе. Нилъер рикӀкӀунеб заман, гьаб нилъеца хӀалтӀизабулеб сагӀаталда 6 сагӀат араб мехалъ, гьев чияс тавбуги гьабичӀонани, гьеб мехалъ абулила цинги дов малаикас досде, квегӀаб рахъалъ вугесде, хъвайила гьанже гьесие гьеб мунагь. Аллагьас гьесдаса нилъее рахӀат гьабегин. Гьанже гьалъул тафсиран, гьалъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаца, гьеб Аллагьас гьесдаса нилъ рахӀат гьарегин абураб жоялъул магӀна бугила Аллагьас гьев хвезавегила, гьев хун, тӀаса восун бигьалъи гьабегила нилъее. Гьединаб кӀудияб Аллагьасул цӀоб-рахӀму буго нилъедехун, нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалги Аллагьас гьединан цӀикӀкӀун хъвала, нилъер нияталда рекъон. Гьабизехъе мукӀараб квешаб мунагьгицин дица гьабичӀогун танани, гьелъухъги Аллагьас лъикӀлъи хъвалеб буго. Рес буго, мисалалъе, сардилъги вахъун ана дун тукаде цо гьекъолеб жо босе, сигаретал росе, яги цоги хӀажат гьечӀеб жо босе, ялъун цо чиясе зулмуялъе къватӀив вахъун кӀана, санагӀалъи ккечӀо. Щиб сабаблъун? Тукен къаматана, ялъун дов пуланав чи дихъе кодове щвечӀо, амма зарал гьабизе ракӀалда букӀана. Гьанже щиб хабали, къасе къечӀого мукӀинаха, бухӀичӀого мукӀинаха, жакъа дихъе щвечӀого мукӀинаха, гьалаги ан вачӀун, гьелда тӀубаларо. Гьелъухъ бугеб жо гуро доб. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьас нилъ гьареги жив гурхӀулел, цинги Аллагьасул рахӀму-цӀобалдаса нилъ Аллагьас махӀрумги гьаругеги.